सड़े गिर आंदुर, नन्ना नावा सेलड़ सड़े, मियाड़ सड़े आंदुर। इंगे जास्त ते नन बताई वेहा परोन, बती वोन लासी आत्मतल बगागिर निलांतन, बगागिर दांतन ते, चुड़क, चुड़क, चुड़क इंजेके इन वेहचक मंतन। अदेन लासी, इद वोर मेइवल सेले की, इद मराठ समाज, समदी समाज मेइवल। बज्जु साहब मेइयंतोर इनवल डगुर गोहटी कि मावा समाज मेइता। आनी अंटी तलते नेंड वेरी बतलते नेंड नंगा कोटनगा भीमराव साहब नल तेनके बज्जु साहबुन वाता। मावर सड़ेन वाता। मावर समदिरोर सड़े गिर आंदुर, मावर समदिरोर मरी गिर आंदुर। गरीब मायनल आंदुर। इंदिरम्मा पतकम नगा रोत गड्डलु इन मरट बहन गुड़से नल वातट। अदेन लासी वोनगा दन सेले, दौलत सेले, बती बतल मंते तेक रंड गोष्टी मंतां कि उन्दी सत्य अनि उन्दी ईमानदारी। उन्दी पेन इनवल मंता नि उन्दी नावा जाति इनवल, जाति इनवल गिरानी समदिर गरीब हरीब नावुर इनवल। बदे जाति तोर मंदनुर बती गरीबुन हेल्प कीवल मायनल ईतोर मावर पुट्टोर, ईतोर मायनल पुट्टोर। बारी तक ईतोर मंतोर अंटि गिरे। अंटिताल ते नेंड वेरी मरट बदे काम वेह कटतेरे, उन्दी नेटी मरट आड़मुट गिर वड़क कटतेरे मावुर आंदुर इंजेक माने मानुर, बती दुसरूर माने माय वेक दानिर, मा करुंग वाया सी वेक दानिर। अदेन लासी मरट जास्त ते जास्त मेइवल ते ग्यारंटी मेइयंतोर इंजेक नन टिकट गिर वायवक मने ते मावुर साहब नी तनकी टिकट गिर नी ग्यारंटी वांता सार। चाकड़ा न ओसी बेतल जंगुबेन रायता, नीव रोता रायताड़ुन, अकुर मामा रायताड़ुन हेतु कीसक मन इंजेक इत्तोन। गोंदिते गिर सोंजी वासी दर्शन कीसी वात्तो ते तेन डगुर महगा पैसा ते कमी मंदर, बती महगा ईमान मंता नी पेन मंतस के इद पेन दुन मुने पेन प्रति वरोर मायनन मा समाज नगा नेंगर। अनि दरेंकी बातोर मायनल मंदनुर गिरे, वोर बेकन वड़क सी गिर मंदनुर, बती वोर वाटवाल टेमनगा मात्रम बोट्टा अगन वाटनुर। बारी मेजारिटी नूटुन पोर्रो मेजारिटी मेइवाल इत्त कसके मावा एकता आयर। अदेन लासी जास्त ते जास्त मावुर कार्यकर्तलिर गिरे चोकट मंजी अनि बेरेंकी प्रति यूथ, प्रति नाटे यूथ उन मात्रम इद कियना, यूथ ना उन्दी रंड फोन नंबर मंदना। बारी तिकी कलबुला कीवलिर वांतेर, उन्दी रंड मंदी अंगा गिर कलबिड़ा कीवलिर वांतेर। मरट वातेक समदिर कुन प्रेम ने वड़कवाल, प्रेम ने इद कियना। बती बताय अगा तेड़ा मूड़ा आसेक मंते ते नालो अगटूर फोन नंबर वालिर, सेल नंबर वालिर कंपल्सरी गे मंडल ता बाड़ी तुर, मावुर यजमान मंतिर उरकुन इन्फर्मेशन कियना, कीन मंता। इके कल इर अरसेक मंतेर इत्तक ऊर धन्यवाद नहीं कि ऊरा बतल कीवाला दिन मरट समदिर आसी कियना। समदिर आसी प्रति मावर बगगिर सोरियाल मंदनुर, दारियाल मंदनुर, बगन सेलाड़ सीसी मनकट, बगन मियाड़ सीसी मनकट, बगन बावन सेलाड़ मंदर, बगन मावा सेलाड़ मंदर ते ऊरगा गिर प्रति की मरट जाग्रतगा वेहना की सुड़ा इदड़ा मोका मात्रम मावा इदेनगा इद कानापुर तगा बज्जु साबुन सियना इंजेके मरट इद काम ठीक ठाक मात्रम। कोटि रुपया मंदनु, बचले कोट, 500, 600 कोट वालिर गिर मायनलिर मंतेर इंतेर, बती ईमान नि सत्य वाले मायनल विजय आसी दानुर। ते मरट समदिरे कोयतुर इनवल सेलिक समदिर गरीब मायनलिर गिर मैकट अनि गरीब ना व्यवस्था गा सूड़वल वाले गिर मावा अद सरी आंदु। तदेन लासी समदी चोकट कियर। जास्त टाइम सेल्ले, अदेन लासी नन रंड गोष्टी वेहची समाप्त कींतन। मिक समदिर कुने जय पे 101% टिकट वायो, रेकल वाता, रेकल ओंता, तानकी कोता मंतां इंजे दुन्ने मेटु बड़ता बतल आता। नन उंदी इत्तन, वेडमा बोज्जु कोटि रुपये आयो, 100 कोट सीते गिरी लोंगवल मायल आयो इंजे नन पेंद साक्षीगा वेहचे मंतन, नेंड एत्मसूर साक्षीगा नन वेहचे मंतन। अम्मुड़ सोनवल मायन आयोन नन। नेंड अदेन साटी अति चुडुर वाइसनगा नन्ना नीति सत्य बदैते धर्म मंतयो, नेंड अद रकंगा मत्तगाड़की चुडुर वाइसनगा नाक टिकट वाता। नेंड महाराज वेले स्पष्टंगा वेहतो। नियत मंता, निजायती मंता। अगा नियत निजायती मत्तगाड़की नन्ना इच्चोर चुडुर वाइसनगा नेंड स्टेज ना वातोन। नागडल मुयतु दुनिया मेटु मायनली मंते राजकीयक ना। नेंड ईतल पार्टी ता टिकट वायो। नेंड लोकल पार्टी ना टिकट वाना, चुटुपुटु पार्टी ना वाना, बीएसपी बहु पार्टी मंता उड़ा पनिकरानी पार्टी। आदानल टिकट वट्टी एटी पेशंता। बती इंटरनेशनल कांग्रेस पार्टी ता टिकट वायतके 30-30 साल काम कीतुर को गिरी नेंड टिकट वाचले, वायो गिरे। बती नेंड अति चुडुर वाइसनगा नेंड टिकट वाते ते मिरेट अर्थम कीम। अद नावा निजायती मत्तगाड़की नना बेगेने फ्राडिंग कीवलाई, दोंगतनम कीवलाई, लपंगी वेहवलाई, उद्दर गोष्ठी वेहवलाई, नावा तलरात तगा रचले। पक्का वेहचे मंतन की एलेक्शन इते लीडरक वांतेर दांतेर। नेंड कोंतमंदिकि इष्टम मंता, कोंतमंदि इष्टम मन्नो। बारतेके राजकीयलक इतके नेंड समदिरकुन विरक्ति पुड़ता। ए एलेक्शन वाते हीनर भाई वोटकुन लासी वांते, बेड़ बेड़ वड़कंते, 4-5 साल किसुरे जरिंते। इद वास्तवम गिर। बती समदिर लीडर कुन दातनोर वेडमा बोज्जु लीडर आयो। अद मिरेट समदिर वोट किया। तोलेतिर बोर गिर बतल गिर ऊरकुन उंदी आलोचना विधानम मंजी मनार। बती नन उंदी गरीब नल पेस्तनो, नन उंदी कल्चर तल पेस्तनो, उंदी निजायती मन कुटुंबम नल पेस्तनो। मिरट अर्थम किम की मिरट बातल स्थायता नन्ना स्टेज ना वातनो वेहतेके वेले मंता। बारतेके नावा तकलीफ, नावा मनवा विधानम, नेंड मम तादल तमुर सेलर तगा मोत्तम एड़विर जन मते तारगा डगुर नना। मा बेन एकर मेन भूमि, मा बाबन 38 गुंटा। 1 एकर 38 गुंटा, नेडुक वेरिगि नावा इंदिरम्मा रोन, अनि कट्टेता रोन, अनि तादल तम्मुर मोमो समदिर साड़ांग करिवल, उंदी सेलडा मरमिंग आता। कोत्ता सेले, असके साड़ा करिते कोत्ता मचिले। मरी वे होतके, मरी डिग्री लक दायना, 1 किलोमीटर दायना, पिट्टल वाड़दल ते डिग्री हॉस्टल ता दायना इतके, असके बान बे मरी नाकु साइकिल पाजे इतके रोन कोतान सेले। मीक टावा, उंदी 30, 20 साल बुड़ बहान मता परिस्थिति। तिंदले आतल तिंडी पुटवे। आतल टाइम नगा, नेरना वमसिकुन नाकु साड़ते सार कितके, नाक साइकिल पाजे ता पीरियड नगा, अद 1500 साइकिल। आतल साइकिल येतना इते कोतान सेले होतके मा तातलु मा बेयेन हेर्मि सीते अद हेर्मितुन वमसिकुन साइकिल येच्ची नन पेंडल वाड़ा ओसी पूजा कीसी नन साड़ा करितन। अर्थम किम। पेंडल वाड़ा ओतन साइकिल, नेंड बंडी येत्ते मर बेगेन वोयवाड़। नन आफ्टर साइकिल तुन पेंडल वाड़ा ओसी पूजा कीसी नन डिग्री कीतन। डिग्री कीतेके कोतान पुटवे होतके खर्चुर कुन लासी सक्रे 5 गंटल कुन तेची डेली पेपर वाड़तन आदिलाबाद ना। 500 सेंदेर, सीयू 300 सेंदेर। अवकने मावंग खर्चुल। डिग्री हानाता। इंटर, डिग्री आत पाजा नलगोंड सोंजी बत्ताई तोटा रे, बहुत तोटा मंता, संतरना तोटा। अग्गा सोंजी यूरिया डीएपी उमतान। मल्ला अंदल वासी मल्ला साड़ा करितान। मल्ला आनायकी इवो आयकी मल्ला बीएड लिखिते वरंगल सीट वाता। वरंगल ता रूम पीसी मंदकी इते कोत्ता सेले। रूम रेंट उंदी 2-3 वेयकु। मल्ला बहान कियना, रूम रेंट पे वेते मल्ला वॉचमैन तुन सहा मीणसी ओन तरसन मीणसी बीएड कंप्लीट कीतन। तिके इच्चोर कष्टकालम नल बयट वासी समस्यल नल बयट वातोन काबट्टी मीड अर्थम किम। नेंड इच्चोर ईतल गरीब मायनलु नेंड एमएलए टिकट वायना इते आ समस्या आयो। ईतल अवकाशम अगर से भविष्यत ना वायो, अगर से नेट नन मैतके गरीब कुन लासी नन काम किवना। नेंड महाराजुल लासी नन काम किवना आयो। महाराज मस्त रोन मुन दोहतोर। हाँ? महाराज मस्त रोन मुन दोहतोर। ओर नाक रोन सीम साड़े इतेके नन सीयो नन रो। बोने इते रोन सेले ओने रोन सींतन। काबट्टी आतल नावा आलोचना विधानम मंता काबट्टी मीक कोरकुनवल उंदिये। मीरेट इद मेसेज प्रति वारन वेहट। नेंड कुवेरेटी वांतेर महगा। कोतु कुमरम भीम बार सातोर, वडेटी साचिलोर। ओन पक्का तो मत्तोर रे, कुर्सी जाओक्तोर। इद चाड़ी वेहतोर इतम, चाड़ी वेहता काड़के अद ओरान सातोर। काबट्टी मा समाजम नगरे आतुर बोरगी वानिते चोकोट पंदे वेहची, बापू वातिर इते वातिर बती नाड़ितल वायमटर भाई। चोकोट पंदे वेहची सारकेम। नन्नु नी वेहचे मंतन। माक पार्टी तो संबंधम अवसरम सेले। कांग्रेस पार्टी मावा आयो, ना बीआरएस पार्टी मावा आयो, ना बीजेपी पार्टी मावा आयो। बती मी जातिता पुट्तोर कांडिन नन, मीवनान। मी ओर कांडिगा, मी ओर सड़ेगा, मी ओर मरिगा, मी ओर तम्मुरगा मीरेट नाकु स्वीकार किम। मीक पार्टी नचवे दाया, बती मी जातिता पुड़तोर कांडिन काबट्टी मा जातिता पुड़तोर चरित्र मीरेट इक्केसुकुन। मरी कांग्रेस पार्टी वाते बतांग कींदु इनवाल मीक समदिर्क टावा। तोल्ले की रोक सीता दे कांग्रेस पार्टी। पोड़ु भूमुल ना पट्टा सीता कांग्रेस पार्टी। नेंड असाइंड भूमि समदिर्क तूसीता कांग्रेस पार्टी। मी नाटे साड़ा वाता इते कांग्रेस पार्टी। गरीब कुन लासी उपाधि हामी पथकम तत्ता कांग्रेस पार्टी। गरीब कुन लासी हॉस्पिटल तो सोनाला 5 लक्षना आरोग्यश्री कार्ड तत्ता कांग्रेस पार्टी। 108, बाईक गर्भवती आई इमरजेंसी एक्सीडेंट आते हॉस्पिटल वोयला लासी 108 तत्ता कांग्रेस पार्टी। रेशन कार्ड सीता कांग्रेस पार्टी। बतल कम कीता कांग्रेस पार्टी? मरी 9 साल ना बतान वाता? बते इते रैतु बंधु वाता। बोन वाता रैतु बंधु? धनवंतुल बोरे ते भूस्वामुल कु रैतु बंधु वाता। भूमि सेलवोन बतल वाता? बते सेले। माउर बच्चो भूमि मंता, माहते एकरम, 2 एकर, 3 एकर, 4 एकर, 5 एकर, माहते 20 एकर माउर जमीन मंदर। तांड ज्यादा मंता ही बोन सेले। मरी वंदलादि कोटला वाले नीक लाभम मंता। नीक रैतु बंधु सीसे नीवा सब्सिडी वित्तनाक बेकाता।